एक आदमी, एक आदमी ज पूरा परिवार के तार दे, अन एक आदमी ज पूरा परिवार के मार दे। प्यारा दोस्त ना, अगर कोई परिवार में एक आदमी भी अच्छो पढ़ी लिखी जाए, अच्छी नौकरी लगी जाए, अच्छो व्यापार करने मंडी जाए, अच्छी संगति करे, तो पूरा परिवार के तरक्की का रास्ता पर ले सकतो है, इष्ट मित्र ना के तरक्की का रास्ता पर ले सकतो है। अन एका उल्टो, एक आदमी कोई उल्टी संगति में पड़ी जाए, उल्टा फार्म भर दे, अन उल्टा काम करने मंडी जाए, तो आखो परिवार कमाए, वो सगळो वो एकलो ज उड़े दे, अन आखा जगत में उकी थू थू करे दे, वो अलग। आप तम उदाहरण देखो, इनी लौकी को एक बिज्जो उग्यो है। एक लौकी का बीज इत्तो बड़ो हुयो कि खूब लौकी खाओ, अपना अड़ोसी पड़ोसी, इष्ट मित्र ना में बांटो, परिवार में बांटो, रिश्तेदार में बांटो, कम नी होयो।